Pakol, mga padi ho, siramon sumsumanan. Alatan. Yun, tinamaan na. Masapin muna ta. Para diri malanit sa kamot. Yun, good morning mga padi, good morning mga madi. Panibagong araw, panibagong lawod naman kita mga padi, mga madi. Pwede naman ako niyo kay badi lamang daghan an sulod san mga bubo trap ta. Badi lamang makabakal naman kita sin bugas, makalibre sa pangsuda. Yan an mga padihon ta didi. Mga padihon ta, madihon, naghuhulat man sin ihawon. Kapumirot na batak mga padi. Ayan an sulod mga padi ho. Kay nasulat san lumot. O, nasulat san lumot an agian mga padi. Sa pumirot na batak mga padi, may sulaybagyo, an mga paboritohon san mga padihon ta. Yan mga lawihan mga padi, ginngangaranan didi sa Bulan, Sorsogon sin lawihan. Yaadi mga padi ho, itang. O, an ginngangaranan didi sa Bulan, Sorsogon na itang, no. Tapok ta muna. Baa, may kugita, may sumsuman kita mga padi ho. May ginngaranan didi sa Bulan, Sorsogon mga padi na kugita. Yan, makasumsuman kita sini. Yan. O. Siram sini mga padi, adobo. Yani pa, may nagalo pa mga padi na bungkang o kalintugas. Siramon man ini pangbangot sa gulay mga padi. May pakol mga padi. Pakol mga padi ho. Siramon sumsumanan. Alatan. Sulaybagyo. May umang mga padi. Yun mga padi ho, umang ho. Diri nagluluwas an sulod. Tamudlo mga padi, masiramon ihawon. Yun, mga angol padi. Mga angol. Yun, mga angol mga padi ho. May ginngaranan didi sa Bulan, Sorsogon na angol, masiramon man ini paksiwon mga padi. Yun, may pandawan mga padi ho. Oh. Yun, mga padi ho, pandawan ho. Yun. Oh. Makasumsuman na sini an mga padihon ta. Yun. Hanggang didi na lang sa ato video mga padi, mga madi. Yadi an dakop ta mga padi ho, makabakal man kita sini sin bugas. Yan, yadi ho. Yan. An sulaybagyo mga padi, luminuya na an sulaybagyo. Dati nakapuno kita sa balde, niyan ho, tunga na lang. Tunga na lang an dakop ta na sulaybagyo sa balde. Lumuya na. Pero makakuwan man sini an mga padihon ta, makasuda man. Yun. Pa-follow na lang mga padi, pa-follow, pa-like and share. Yun lang mga padi. Salamat.